Ohin, tersa-feira, dia 25 de junho de 2024, Comissão Executiva da Zona Económica Especial de Desenvolvimento em Oekusi Ambeno realiza workshop kona-ba konsultasaun nivel RAEOA no Governu Sentrál ba esbosu finál relatóriu Estadu Dezenvolvimentu RAEOA to'o tinan 2023. Tanba ita tenke prepara lei ida, enkuadramentu legál. I asesora ne'ebé ha'u iha uluk servisu iha Parlamentu. Ne'ebé nia espesialista iha preparasaun lei sira. Ne'ebé ida-ne'e mak ha'u lori mai para, ho ita-nia jurista ida, ne'ebé ami iha ne'e, doutór Martinho, sira sei servisu hamutuk para prepara enkuadramentu legál. Ne'ebé mak ami sei aprezenta hamutuk. I, com certeza, planu ordenamentu territóriu Oekusi nian ne'ebé uluk halo tiha ona, ami sei halo revizaun no atualizasaun ba planu ida. Agora daudaun ami komesa estabelese kontaktu ho kompañia ida ne'ebé maka, empreza ida ne'ebé maka uluk mai hamutuk ho RAEOA halo estudu ida-ne'e. Ami halo hela kontaktu para kuandu lori ba iha Konsellu de Ministrus, lori hamutuk hotu para aprova hotu dala ida. Ne'e para tinan oin mai, ami konsentra de'it iha ona implementasaun Planu Estratéjiku de Dezenvolvimentu. Tanba ita tenke tama ona ba asaun. Buat tenke komesa akontese ona. Durante iha peskiza, durante tinan ida, dezafiu saida maka ita-boot sira hasoru, i ezijénsia saida husi komunidade, i liuliu sira sei hamrook nafatin ba dezenvolvimentu nian iha parte balu la, ou parte balu sira? Sin, iha, com certeza, ita hotu hatene katak, portantu, dezenvolvimentu, osan lubuk ida ne'ebé mak governu anteriór ne'e haruka mai iha RAEOA ne'e, ne'e investe boot liu, barak liu mak iha Pante Makasar. Dolar sira-ne'e, dolar mak iha Pante Makasar de'it, la dolar sai ba iha sub-rejiaun sira-ne'e. Ne'e duni, iha sub-rejiaun ne'e iha nesesidade boot. Hahú kedas husi infraestrutura, estradas, kondisaun ke aat tebetebes. Populasaun sira atu lori sira-nia produtu mai iha merkadu, atu mai konsulta karik iha ospitál, buat sira-ne'e hotu enfrenta susar ida, transporte, tanba estrada la di'ak, com certeza transporte ne'e iha mós karu tebes, ne'ebé sai nu'udar obstákulu boot ba ita-nia povu. I iha impaktu maka'as iha ita-nia populasaun. Liuliu ba sira ne'ebé mak kbiit-laek. Buat sira-ne'e mak agora ami buka atu halo mudansa. Ne'e duni ami tenke iha balansu. Balansu ne'e ba infraestruturas tenke la'o duni, tanba infraestruturas ne'e vitál ba prosesu dezenvolvimentu. Maibé buat saida maka iha impaktu ba iha povu nia moris, ita labele haluha, i tenke hahú kedas ho programa sira-ne'e. Ne'e mak horiseik ha'u kuandu ko'alia ho prezidente autoridade, ami halo enkontru ida, ami na'in-rua, haree ba nesesidades saida mak ita atu halo, tanba ita atu haree osan ne'ebé mak iha Oekusi, iha ne'ebá ne'e, ne'e para ita investe iha saida, saida mak di'ak. Ami hanoin para iha aban-bainrua ita kria, loke fábrika bambu ida iha Oekusi hanesan iha Dili iha. Tanba iha Oekusi ne'e ai-bambu ne'e barak tebetebes. Ne'ebé matéria-prima iha. Maibé ita mós tenke hanorin ita-nia populasaun, prepara viveirus, hanorin para sira tenke kuda nafatin. Tanba fábrika ne'e, ne'e para atu moris to'o iha nia rohan, nia presiza matéria-prima. Se karik mak matéria-prima ko'a hotu tiha, fa'an hotu tiha, i depois la iha tan ona. Entaun ita tenke insentiva ita-nia populasaun kria, porke ai-bambu ne'e buat di'ak ida. Ai-bambu ne'e ba buat ida mak dehan katak ita hatene iha Timor ne'e, ita-nia rai halai ne'e mak barak tebetebes. I ai-bambu ne'e nia abut ne'e, ne'e kai rai ne'e metin, ne'ebé bele kontribui ba ajuda iha problema rai halai nian. I depois la'ós de'it ida-ne'e, ai-bambu ne'e mós konserva bee barak. Ha'u uluk bá vizita sentru produsaun bambu ida iha Bali, iha ne'ebá, ne'ebé mak sira halo 5 hectares, kuda ai-bambu oioin iha ne'ebá, rai maran ida ke maran tebes. Depois de tinan 5, ha'u kuandu bá vizita, iha ona bee-matan rua moris iha ne'ebá. Tanba saida, tanba ai-bambu nia abut sira-ne'e konserva bee maka'as. Entaun, halo katak hamosu bee-matan iha fatin ne'ebá. Bee-matan rua kedas iha 5 hectares ne'e nia laran. Ne'ebé, ha'u sente katak buat sira-ne'e maka ita tenke haree di'ak ba ita-nia populasaun mós, tanba ita-nia populasaun kuda, fa'an ba fábrika ne'ebé prodús, ne'e? I tantu sira manán osan, kontribui ba sira-nia rendimentu. Oke, obrigadu, obrigadu. Maluk sira, atu hetan informasaun ne'ebé faktuais no atuais, keta haluha inskreve iha kanál APV 23 Online News, hanehan butaun notifikasaun, fó komentáriu no fahe tutan ba média sosiál sira seluk.